Baba, I need help. I've suffered enough. Baba, I need money. Now has spoken to me. I've done Yahoo. I've done pom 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 bricklaying. I've done. There's no job I've not done. Stretch forward your hand. Are you ready for the sacrifice? Baba, anything at all that will make me have money, Baba, will do it. You will kill your father, kill your mother. You will kill your senior son. You will kill your loved one. Yes. And there will be money everywhere around you. Are you ready? Are you ready? So if I kill my father, my mother, my son and my wife, now money will come. Money There will be money everywhere, everywhere. Baba, I'm ready. You are ready? I will do it. Go and do it and come back 7 days later. Okay, if I finish killing all of them, I should come back in 7 days. 7 days. This man! Thank you. I know I could count on you. That's why, you know, when people were telling me about it, I knew somebody that is a very nice person. A few moments later. Baba! Baba! Baba, I'm here. Hi! Baba! Baba, I've killed everybody you said I should kill. Both my father, oh, my mother, oh, my wife, my son. Baba, let me even shock you, eh? I even killed one of my neighbor. I've given my life to Christ. Eh? Hold this man in the first place. Where is all this talk coming from? Jesus is the one that can help you. You see me, I'm going to the street to go and do the work of the Lord. Baba, Emmanuel, don't tell me that. Are you telling me the truth? You told me to kill people. I've killed people, and here you are telling me that you have accepted Jesus Christ. Oh! Sorry, oh, sorry, oh, sorry, oh. Baba, don't joke with me, oh. All things have passed away. Sorry, oh. Jesus is the way. Wait, which old things? After killing my wife and my son, and my mother and my father, you are telling me old things. No be juju be that. No old things will pass away here, oh. All things have passed away. No, no. No old things will pass away. All things have passed away. No, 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 no. Baba, oh, Baba, too much. Let me warn you. Respect yourself. Better put this man down now and give me my money, because Baba, you will give me my money. Baba, you want to see crazy? Baba, you, let's take the mark. You will give me today. You can't. No, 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 no. All right, thank you very much for watching that funny episode of School2 Comedy. I know you enjoyed it. Thank you very much for watching. Please like and share our videos, comment. All right, share, share, give your friend. Na free, oh. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. We love you.